Kole manu honesty, hard work, dedication di kena posina para kam kuri kena harvest, bounty harvest pa nimite kha lua thaka khushi hobo lage. Forefathers itu dise. Itu nimite festival enaka hodai manibo kole mila mili thakibo lage, unity thakibo lage, aru hard work kuri kena, earn kuri kena celebration hobo lage. Dhar para celebration hobo na lage. Apna thaka loi kena, share kuri kena, friendship banai kena, enaka kuribo lage. Itu para apna khan Konyak dangor ekta tribe, itu nimite sob Naga rasta dikhai kena itu yate para culture tu promotion kuribi, preserve kuribi, aru sob world ama khan ke sabole ahibi. Foreigners, aji bi ami dikhise, boga manu ama khan logote ase. Aru bahar para ama khan Aoleang festival etu dikhi bole aise. Ama khan manu laga imitation hua nimite, manu kura nishina kura nimite ama khan ke sabole nahibo. Kintu ama khan laga asol nijor Naga identity, culture, tradition rakhile hi alag manu ase, na sa na dikhia laga dikhibo koi kena prithibi ama khan logote ahibo. Etu nimite apna khan morom para lead kuri kena ama khan cultural heritage aru festival khan mani kena loi jabi. Yate NEC DoNER poisa dile bi, etu poisa ama khan manu ke dile bi, contractor khan ke dile bi, banai le bi quality na olabo. Aru planning thik nohoile to sabole bia hobo. KU para loi kena student para dream kuri kena tai khan koa nishina heritage ekta banai kena cultural promote kuribole enaka kuri kena ama khan decision loi je etu amphitheater bi etu ama khan forefathers laga niyam para chola Tinimi eri de rakha banaise. 9 MLAs laga morung constituency, constituency banaise. Aru ama khan state para museum banabole etu Ang, Chief Ang laga ghor banaise, tai khan laga nishina para, aru constituency nine para, noita constituency para, museum piece, antique, aru etu motifs khan sob jama korise. Etu khan apna khan mili kena ama khan kam kore nimite aji apna laga dream, ama khan laga dream tu dikhibo parise. Etu nimite sob concern logote khushi junai ase. Aru etu kinaka loi kena cholibo, etu tu duita department, government agency nodal thakibo. Baki tu yate civil societies, tribal hohos, students, KNSK, ki ki apna khan milai kena jabo, etu tu apna khan opor te ase. Aru government hoile apna khan laga piche te hodai thakibo, aru ki punchia nai, aru ki koribo lage, etu tu aru kori jabo koi kena commitment dia ase. Aji amar Minister Doctor Sukanta Majumdar tu tai laga flight Dibrugarh para take off kuribole ase. Etu nimite ami kotha koa piche te ama khan morung sa kena Ang ghor dekhabo lagibo taike. Aru tai ki dikhise, public kiman khushi para etu establishment, development paise, etu NEC DoNER logote report koribo lage. Aro piche de yate women working hostel bi olabole ase, Konyak Union laga office bi yate banabole plan kura ase. Development aro ase, government agency lage aro central support bi lage. Etu para etu bhal para cholibo aro development aro ahibo. Etu to apnar, particularly people of Mon district, Konyak khan, apna khan unity hoi kena bhal kam kurile jabo. Apna khan logote manu ase aro human resource apna khan logote ase. Etu para amar best wishes to apna khan ke sob di ase, aro apna khan etu Konyak Heritage Complex pra ama khan culture tradition promote kuri kena khali apna khan nohoi, Nagaland laga naam dangor kuribi koi kena mangi ase. Aro aji iman khushi para ahi kena aji itya to loi jai ase. Ama khan bi apnar logote thaki kena rati de program bi thaki bole mon ase. Kintu nijor nijor program ase, etu bagan ama khan jai jabo. So, I wish you all the very best and happy Aoleang Monyu. Thank you and God bless all of you.